Assalamu alaikum, onorá keén asó? Bála asó né? Ehón ziyán eskrinor mazé ehón cúruttú deikkó ya, yián ekkán Bangladecór góthona. Dui zuwa uzure uggúa fuaré maitté, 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 maitté hondhoilla mara haró hoó. Ó balle mara. Mara hoilé mara, yián hoilla mara. Ó bái, gura uggúa fuaré, eilla masum baiccaré zudi eéngorí rahámot sára zudi ezzone dóri táikke, ar zone maredde, e marar hottá noóin. Bicí marer. Kintu aññí ekkán sinta goijjí dé, fuain tó bekkúnottú asé. Añárar eçé saiyó né, mani añárar eçé moulovi zudi uggúa suar bari maille uddá kená gorí fúlilo mottor bisar de. Asóle fuaindóre maron cúndor noó, kiyá? Fuain. Añára fuain accíla thaimor mazé loiyóre, ehónor fuain loiyóre bicí bec hom. Añár fuain hoó, onor fuain hoó, itar fuain hoó, itar fuain. Zar fuain hoóiba hoó. Fua bólte bekkún fuain. Fuaindór motor fuain. Fuaindóre zeto hoóiba hoó, zeto maribá maro, ódode dhoilla táke de. Fuain nobodole. Ekkán afsús, ettótto duwa moulovi sáfe e fuabáre zudi eéngorí marijjé dé, dhairék kaferor kafere nomaribó dhairék. Dóri ar maitté, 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 dhairék nozi rakón. Ó balla, aññí din ki re babbá, e duniyar mazé endilla ká. Tóu lasottú ki óiye, ódode manúic íba dóra háiye wá. Mani fulicot zaiyóre bisar asar diyóre, fulic loiyóre aní ki óiye, fulicot diyóre, fulice dóriyóre, eres gorí loi giyói. Asóle tóu eilla kanunor bebostá loibar hotá. Endilla zudi zulúm goródde óile, endilla zudi fua uggúare marodde óile. Aññí ar cúinoti moulovi ókkole marer, marer, ó bái, aññí, ó bái, aññí endilla nódekí. Ó Allah. Endilla eggúa dhairék ebbar rahámot nái fán, fua íba fañs cót tosir goijjé dé ri. Aññí onorár hañsé yián aní dé kiyólla hoi faró na, añáttu ekkán ebirus hásil ódde honnán. Ze fua bukana fuain hoitó fuain. Bacca hoilé bacca. Dhairék fanná foródde fuaindóre, ó Allah. Ki hoitam a? Endilla ocántir mazé endilla ocánti goijjé dé fuabáre. Bicí afsús laiggé báiyain. Onoráttu keén laiggé hoói no fari, añáttu bái, onoráttu deikkíle dekít faró. E jiníccán dekí bicí háraf laiggé báiyain. Onoráttu keén laiggé komentor mazé hoi aiccón. Assalamu alaikum.